Diine, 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 diine ko doole, diine ko balle, ɗum noon njehen Madina. Diine, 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 diine ko doole, diine ko balle, ɗum noon njehen Madina. Diine, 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 diine ko doole, diine ko balle, ɗum noon njehen Madina. Diine, diine, diine. Musidɓe tedduɓe, min calminii on mo kala innde mum e yettoode mum. Onon yeeɓooɓe Gunaas Production e yeewtere men wiyeteende Ganndal wonaa sera e aade. Hannde noon eɗen njogori yeewtidde e banndiraaɓe meeɗen ɓe ngannduɗaa to bannge men nano ga heedi ga ko musidɗo meeɗen Ibun Tuure. To bannge men ñaamo ga heedi ga ko Suleymaan Gollo. Ko adii fof, ndokken Ibun Tuure o waawa salminde hettiyankooɓe. Ɗum noon, Ibun Tuure, bisimilla. Aleykum mon, banndiraaɓe sehilaaɓe. On calminaama, on njuuraama, moni kala to woni, e no woniri, e dow innde Gunaas Production. Min calminii banndiraaɓe fof, Alseyni, min ngarta e ma. Tigi, a jaaraama no feewi. Ɗum noon, Suleymaan, calmina banndiraaɓe hettiyankooɓe Gunaas Production. Assalamu aleykum mon banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayawo Gunaas Production, kala ɗo ngonɗon e no ngonirɗon. Yo jam e kisal Allah yo won e mon, bisimilla mon e nder yeewtere taw kadi ko yeewtere adiinde e nder jeewte Gunaas Production. En calminii Alsina Guette e Ibun Umar Tuure. Tigi, a jaaraama Suleymaan Gollo, jaaraama Ibun Tuure. Ene wayno hannde toɓɓere yeewtere meɗen ko e asakal muddu hoore. Eɗen nganndi so yehii haa lewru koorka ndu woɗɗi, haa ndu ndaari maayde, eɗen nganndi ene farla e juulɓe nde ɓe njaltinta asakal muddu hoore ngam totteede miskin en. Hannde ko ɗum woni toɓɓere yeewtere men. Ɗum noon, alaa o mo ndokketen so konngol so wonaa Ibun Tuure mo ngannduɗaa ko kañum o jogori waɗande en cimtol ɗo to Ceerno Hammee Ba. E ɗum noon, Ibun Tuure, hol naamndal ma garoniiwal faade e Ceerno Hammee Ba? Eyi, Alhuseyni, ngetta, salminaama, juuraama, kadi a weltanaama. Ko no mbiruɗaa ni, en njehiino to Ceerno Hammee Ba ngam naamndoyaade mo ko faati e asakal muddu hoore. Jooni noon, ma taw naamndal men gadaniiwal ko holko woni muddu, asakal muddu hoore. Ɗum woni naamndal meɗen première. Mbiɗa holko woni naamndal men garoniiwal? Ko faati holko woni asakal muddu hoore. Kawridinɗo en e ndee ɗoo hitaande, nduu ɗoo lewru, lewru makko no ngannduɗaa ko ɓurndu teddude, lewru koorka. Kadi hawridini ñalawma o, ko ñalawma ɓurɗo teskeede e meɗen. En njettii mo no feewi. En njuulee Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. En ñaagono Ceerno meɗen nde Allah juutnata nguurndam makko haa juuta, wadda heen cellal. Calminii banndiraaɓe fof, en njuurii. So tawii asakal muddu hoore ene haale, ko adii fof mi waɗa ndaɓɓude taw mi jogii ko faamotoo heen. Ko lewru koorka hooraama. Allah newnanii en hawrude e lewru koorka, ko ngannduɗaa ko lewru teddungal, lewru ɓural, lewru moƴƴere, lewru barkeeji, lewru njurumndeeru. E o hooraama haa hannde ene wiyee ko 27. Hankadi ni ko wiyetee muddu hoore ko ene haale. Yo Allah rokku en tawtoreede. Amiin. Ni no wuuriiji keewɗi, tawa eɗen ngondi e ɓeydaade. Amiin. E to diina men, aduna men, tijjaaniya meɗen. Amiin. Muddu hoore, hade muɗum haaleede taw, e no yaltinirte, ko ma koorka haale no foti fof. Koorka e nder Lislaam ko doosgal, ma mbiyen eɗen mbaawi wiyde tataɓiwal, caggal cahaada, caggal juulde, koorka. So en mbaɗii ɗum ɗoon. Koorka noon farla ko hitaande ɗiɗaɓiire e fergo. Hitaande ɗiɗaɓiire fergo Annabi faade Madinatu Munawwara, ko ndeen koorka farla. Ko ndeen ne kadi muddu hoore farla. Muddu hoore, ko wiyetee muddu hoore ko huunde nde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waɗɗiino e kala juulɗo kala. So hooraama haa gasnaama, ene yaltina. Ñande noon, ewa, juulde nde, eɓe ndanni noon yaltinde ɗum ko adii. Ko adii, so ñalawma walla so balɗe ɗiɗi, ene newna yaltinde ɗum. Kono waɗɗo tan, hankadi ne wona waɗɗiima, ko naange nge muti, janngo ene wona juulde, hankadi ne waɗɗiima. Ɗoon haa naange nge muti haa ñande juulde. Ewa, ko ɗo woni sahaa muɗum, so tawii mi nanii naamndal ngal. Ba, en nanii ko jaabi wonande banndiraaɓe ɓe paami holko woni askal muddu hoore. Jooni jooni o, Suleymaan, eɗen nganndi askal muddu hoore ko ko farla e dow kala juulɗo koorɗo haa lewru ndu maayi. Ɗum noon, bisimilla. Alsine Guet, en mbeltaniima mo ngannduɗaa hoore makko Ceerno Hamme, jaaraama kadi Ibun Umar Tuure, ɗum ɗo kadi ko nafoore mawnde. E ko wasiyaade rek banndiraaɓe haa hannde, nde yimɓe ɓeyda tiinnaade, ɓe ngannduɗaa hoore ma, ɓe ngittata askal muddu hoore ɓe. Sabu Cheikh Siraji Din Cheikh Alhaji Mamadou Seydi Ba radiyallahu taala anhu, ko sinci Madina Gunaas ko fof, o sinciri ngo ko geɗe tati, ko diine o e sunna o e geɗe nayi, diine o e sunna o e laawol ngol e ittude askal. Sabu so tawii a teskiima banndaaji makko keewɗi ɗi o haalata, e wasiyaade kadi banndiraaɓe ne tiinnotoo e no ngittata askal, sabu Ceerno Hamme haali ko kono haali ko Alsine. Tigi. A jaaraama no feewi. Teŋki noon o wii kala ko ɓuri wuureede e nokku o, yo yimɓe ɓe nganndu ko e ɗum ittetee askal muddu hoore. Ibun, hol naamndal ma ɗimmal ngal o adde? Naamndal ɗimmal ko muddu hoore, honde foti yaltineede? Ko huunde nde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waɗɗiino e kala juulɗo kala, so hooraama haa gasnaama ene yaltina. Ñande noon, ewa, juulde nde eɓe ndanni noon yaltinde ɗum ko adii. Ko adii so ñalawma walla so balɗe ɗiɗi ene newna yaltinde ɗum. Kono waɗɗo tan, hankadi ne wona waɗɗiima, ko naange nge muti, janngo ene wona juulde, hankadi ne waɗɗiima. Ɗoon haa naange nge mutoya ñande juulde. Eyi, ko ɗo woni sahaa muɗum, so tawii mi nanii naamndal ngal. Siraji dine. Caggal nde lewru ndu maayi, lewru yiyaama, janngo ene juule, Souleymane. So tawii en paami kadi e Ceerno, haala Ceerno Hamme ka, ina moƴƴa kadi neɗɗo o itta askal ngal, ko adii omo ittoye, omo juuloya iidi, omo waɗoya sunna o. Yimɓe kadi mbatten hakkillaaji muɗumen. Kala ko faati, waɗ feere mbaɗa no wiyaani, nawa askal ngal ko adii aɗa yaha iidi. Ceerno amen anndini ɗum banndiraaɓe. Kadi ɗum ɗo kadi heewɓe ene mbaɗa, ina nawa askal ngal, caggal nde ɓe ngarti iidi. Kono ɓuri yiɗeede e ɓuri haa heewde baraaji, e ko nanirta ko nela sunna mo nela sallallahu alaihi wasallam waɗi ko. Ko gila naange fuɗaani, nawde askal ngal. Tigi, ɗa ni sabu askal muddu hoore ngal tottete ko miskineeɓe, ɓe mbi mbele e nder ñalawma juulde o kam taw wona ene ñaagoo e nder on ñalawma, taw kadi ene heɓa ko wuurde e nder on ñalawma. Ɗum waɗi farle sunnina e yimɓe ɓe yo ɓe njaltin askal muddu o hoore ko adii nde ɗo fumori. Ɗum noon, Ibou, namdal ma tataɓiwal. Eyi, namdal men tataɓiwal ko hol fotɗo totteede asakal muddu hoore? Hen Madina ina Totteede asakal muddu hoore ko yimɓe njeetato e won e konguɗi. Sabu Allah tabaraka wa taala o wii, "Ko innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alayha." Maanaam ko njeetato asakal. Sadak muddu hoore, walla sadak mo ngattanta Allah, aɗa waɗana, aɗa waɗira sabi Allah, ene jogii joomum en. Ɗum noon ko lil fuqaraa'i. Wiyetee faqir, ko mo ngannduɗaa ene jogii, won ko jogii sah, kono timminaani mo nguurndam hitaande makko haa fiiltoo. O ko katojinɗo. Miskiino ene seerti e faqir. Miskiino ko mo alaa hay batte. Ndeke asakal muddu hoore ko miskiino o, faqiir o, maanaam miskiino o ko mo alaa hay batte, e walla jogiiɗo, kono ko jogii ko timmintaa mo hitaande. Wal muallafati, wal masakin, wal amilina alayha, gollooɓe heen ɓe. Ɓeen ne kadi jeyaa ko e totteteeɓe muddu hoore. So en njehii ɗo jamaaɗo, en tawat ɗon ɓe ngannduɗaa ko jogiiɓe kayitaaji mumen. Ene mbinnda. Ɓeen ne ene njogii heen haqqe. Ndeen noon, e sahaa Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, omo ittanno yimɓe sahaabaaɓe, ɓe njaha e gure, ɓe njaha e nokkuuji, ɓe nanngoya asakal muddu hoore ngal, walla asakal ngal, ɓe ngadda. Ɓeen ko gollooɓe heen. Maanaam, kala golloowo heen tan, kañum ne jeyaa ko e totteteeɓe. Wal muallafati qulubuhum. Ɓee ɗoo ko fuɗɗuɓe naatde diinu Lislaam. Kono ɓe cuwaa taw, ɓerɗe ɗe cuwaa yoolaade heen, cuwaa semmbude heen. Eey. Ɓe ndokke, haa hankadi ɓe ɓeydoo yiɗde ɗum, ɓe ɓeydoo tabitde heen. Ɓeen ne ene ndokke heen. Walla ndaarotooɓe soottaade. Kanko ko kalfaaɗo, ko jiyaaɗo, omo yiɗi jeytude hoore makko. Omo jogii ko jogii, kono omo jogii ko ngannduɗaa ko jogaaki, mbele o waawa heɓtude hoore makko. Omo yiɗi heɓtude hoore makko. Jawdi nani asakal ngal, omo totte heen, mate omo heɓta hoore makko. Walla ñamlo, jogii ñamaale. Haa hankadi ne teddirii mo, o ne kadi ene totte heen. Walla kanko, koye jihaadi o woni. Koye jihaadi o woni. Kanko ne omo jogii heen haqqe. Koye jihaadi fi sabilillahi. Walla ko ɗanniyanke. Ɗanniyanke o, hay sinno ko galo. Madama kam ɗo ko ɗanniyanke o, ala omo harujini. Hay sinno to maɓɓe to ko galo. Ene waɗi en rokkude mo heen. Waɗɗii mo rokkeede heen. Waɗɗii mo rokkeede heen. Ɓee ɗoo njeetato njeyi asakal. Hay sinno noon, konnguɗi goɗɗi nan toon, no nganndirɗen, annduɓe ni. Ene mbiya ko wonaa ɓe. Ko jaabi e hol ko fotɗo totteede asakal muddu hoore. Ɗum noon en mbiyat Ceerno Hamme Ba, golle makko ne moƴƴi peewi. Ɗiɗo jaabuuji laaɓtuɗi, Souleymane. A seydi, ɗum ɗo ko huunde haw. Aan neɗɗo o, Allah rokku ma ko ngannduɗaa hoore ma, aɗa waawi ittude askal. Allah won ma aan ka gittoowo askal. Allah ina waawno waɗde ma aan ka gaddanteeɗo askal. Kono Allah won ma ka gittoowo askal aan, mbaasa ittude askal. Taw aɗa anndi kadi Allah ina waawno waɗde ma taw kadi ka ñaamo askal. Waɗde so tawii Allah waɗii ma ka gittoowo askal, waɗ feere nawanaaɓe Allah tottiyaa tottu askal ɓe ko yaawi e ko yaajtii. Kono so tawii a fadii haa Allah ittanii hoore mum e askal maa ngal, a, ma woyde banndiraaɓe. Fotɓe tottude asakal ɓe, yo ɓe njaltin asakal ɓe, ɓe totta ko foti totteede, to totte fotɓe totteede ɓe. Ɗum noon, Ceerno Ibou, en leeko e namdal men battindingal faade, namdal men nayaɓiwal. Eey. Holko woni namdal ma nayaɓiwal faade e Ceerno Hamme Ba? Bisimilla. Eey, namdal men nayaɓiwal wiino en ko hol fotɓe totteede asakal muddu hoore. Foti totteede asakal muddu hoore ko yimɓe njeetato e won e konngol. Sabu Allah tabaraka wa taala o wii ko innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alayha, maanaam ko njeetato asakal. Sadak muddu hoore, walla sadak mo ngattanta Allah, aɗa waɗana, aɗa waɗira sabi Allah, ene jogii joomum en. Ɗum noon ko lil fuqaraa'i, wiyetee faqir, ko mo ngannduɗaa ene jogii, won ko jogii sah, kono timminaani mo nguurndam hitaande makko haa filtoo. O ko katojinɗo. Miskiino ene seerti e faqir. Miskiino ko mo alaa hay batte. Ndeke asakal muddu hoore ko miskiino, faqiiro, maanaam miskiino ko mo alaa hay batte, e walla jogiiɗo, kono ko jogii ko timmintaa mo hitaande. Wal muallafati, wal masakin, wal amilina alayha, gollooɓe heen ɓe. Ɓeen ne kadi jeyaa ko e totteteeɓe muddu hoore. So en njehii ɗo jamaaɗo, en tawat ɗon ɓe ngannduɗaa ko jogiiɓe kayitaaji mumen. Ene mbinnda. Ɓeen ne ene njogii heen haqqe. Ndeen noon, e sahaa Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, omo ittanno yimɓe sahaabaaɓe, ɓe njaha e gure, ɓe njaha e nokkuuji, ɓe nanngoya asakal muddu hoore ngal, walla asakal ngal, ɓe ngadda. Ɓeen ko gollooɓe heen. Maanaam kala golloowo heen tan, kañum ne jeyaa ko e totteteeɓe. Wal muallafati qulubuhum. Ɓee ɗoo ko fuɗɗiiɓe naatde diine Lislaam, kono ɓe cuwaa taw, ɓerɗe ɗe cuwaa yoolaade heen, cuwaa semmbude heen. Eey. Ɓe ndokkee, haa hankadi ɓe ɓeydoo yiɗde ɗum, ɓe ɓeydoo tabitde heen. Ɓeen ne ene ndokkee heen. Walla ndaarotooɓe soottaade. Kanko ko kalfaaɗo, ko jiyaaɗo, omo yiɗi jeytude hoore makko. Omo jogii ko jogii, kono omo jogii ko ngannduɗaa ko jogaaki, mbele o waawa heɓtude hoore makko. Omo yiɗi heɓtude hoore makko. Jawdi nani asakal ngal, omo totte heen, mate omo heɓta hoore makko. Walla ñamlo, jogii ñamaale. Haa hankadi teddirii mo, o wane kadi ene totte heen. Walla kanko, koye jihaadi o woni. Koye jihaadi o woni. Kanko ne omo jogii heen haqqe. Koye jihaadi fi sabilillahi. Walla ko ɗanniyanke. Ɗanniyanke o, hay sinno ko galo. Madama kam ɗo ko ɗanniyanke o, ala omo harujini. Hay sinno to maɓɓe to ko galo. Ene waɗi en rokkude mo heen. Waɗɗii mo rokkeede heen. Waɗɗii mo rokkeede heen. Ɓee ɗoo njeetato njeyi asakal. Golle ma njooɗi peewi, a nani jaabol, Ceerno Hamme jaabi ma, jaabol ngol laaɓti ko ɓee ɗoo njeetato, o holliri wonde kañum en ngoni totteteeɓe askal muddu hoore, Suleyman. E wiide banndiraaɓe ɓe, ɓe ngannduɗaa hoore ma ko njeetato rokketeeɓe askal ɓe. Yimɓe mbaɗta heen hakkillaaji muɗum en no feewi, Alseyni. Sabu miskineeɓe ɓe, ko Allah waɗi ɓe e nder meɗen. Allah ina waawno waɗde enen ɓe ngannduɗaa hoore ma ko rokkooɓe askal ɓe, taw ko enen ndokkete askal. Kono Allah waɗani men. Yo bacci Ceerno Iskan Galo omo wiyatno, wallahi tawi ka jeeyowo bitik, walla ka joom jawdi, walla ka galle, a kataama haa a itta heen askal ma, a tinndata haa bitik ma dajire, walla haa nguura mon tan, fawru mon dajire. Ɗum ɗoon waɗi noon ka itta heen askal ngal. Ceerno Hammet Bah jaabi ngal ɗo namdo. Sabu so tawii a faami, Ceerno men, Khalifa men, Ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba, omo haalno haala ko ɓooyaani. O wi enen wonɓe e men ɓe, enen koye men eɗen nganndi miskinaaɓe wonɓe e nder meɗen ɓe. Kala jogiiɗo liimaan billaahi, aɗa wiya aɗa nootoro ka juulɗo, ka tijjaaniyanke, ka fof, aan hoore ma ɗo koɗɗaa ɗo, ɗo mbaalataa ɗo, ɗo ñallata ɗo, aɗa anndi ɓe kodduɗaa ɓe, eɓe ngonduɗaa ɓe, kaanduɗo e rokkeede askal. Wonde timmin on aadi mo Allah faw ma o. Jaabol ma laaɓti, facciro ma laaɓi. Ene wayno Ibun, a nani ceernaajo o ko jaabiima fodde naamnde ɗe naamndinoɗaa mo ɗe fof, faayiida o heɓiima. Jooni hol to nguddirten yewtere men? Eyi, nguddirten yewtere meɗen tan ko e wiide Ceerno Hammet Bah jaaraama, yo Allah yoɓ mo moƴƴere, sabu o walli, fammini, haa yimɓe ɓeydiima faamde, kadi o sahaa ko e waktu muɗum. Eɗen mbiya mo tan yo Allah yoɓ mo moƴƴere, kadi yo Allah hebbin hono makko en e nder leñol he. En calmini denndaangal noon yeeɓiyanke ayaawo habrirde Gunaas Production. A jaaraama Suleyman Gollo, ngonɗen koye uddude yewtere nde. Ɗum noon, ko nde ɗo woni yewtere men arwaniire. Ɗum noon, konngol ma battindirgol e on sahaa mbaawen uddude yewtere. A jaaraama no feewi Alseyni Nget, jaaraama no feewi Ibn Oumar Touré, jaaraama kadi denndaangal équipe Gunaas Production. E jaaraama kadi koɗo meɗen hannde, taw kadi ko Ceerno Hammet Bah. Eɗen ñaago noon kadi balɗe juuɗe wondude e cellal e kattan e mbako. Banndiraaɓe kadi, eɗen njallo, eɗen njaafo. Kadi en mbiya kadi banndiraaɓe, yo mbaɗ feere ɓe mbaɗa abonné e Gunaas Production. Tigi, a jaaraama, golle ma njooɗi peewi. Ɗum noon, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Gunaas Production e yewtere mon wiyeteende Ganndal wonaa sera e aade, ko nde ɗo woni yewtere men arwaniire. Min ndokkono aadi, yontere faande sawre welel Joomiraaɗo. Ɗo e nden yo jam Allah jogo min jogo on. Ɗum noon mbaɗe feere, njokkondiren Gunaas Production. Mbaawon heɓde ko weli on e diine mooɗon, nganndon pinal mooɗon, nganndon aadaaji mooɗon, e on sahaa mbaawon rewde laawol poccungol. Diine, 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 diine ko doole, diine ko balle, ɗum noon njehen Madiina. Diine, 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 diine ko doole, diine ko balle, ɗum noon njehen Madiina. Eyi. Diine, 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 diine ko doole, diine ko balle, ɗum noon njehen Madiina. Diine, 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 diine ko doole, diine